Otavalo informa. 1500 rikukkunaman riksichishpa willachirka sumak turístico kuskakunata, shinallatak municipio llankashpa paktachishka kuskakunatapash. 22 octubre punlla kallarishpa 11 noviembre killakaman Otavalo kitipi hatun llankarishkakunata riksichishpa paktachirka. Parque Bolívar kuskata mushukyachikuyta, Neptuno armana kuskata, Las Lagartijas, Fuente de Punyaro, shinallatak Kinti Wasitapash, wamrakunapak wasi Casa de la Juventudtapash, killka katina uku Gustavo Alfredo Jácome ukutapash, Otavalomanta mapata shitak kuskatapash, shuk ashtawan kuskakunatapash riksichinakurka. Nuestro alcalde está haciendo muchas obras en nuestra ciudad, para lo cual le felicitamos. Es un gusto, un placer observar estas obras y que adelante nuestro cantón Otavalo. Yachachikkuna, yachakukkunapash kay hatun llankaykunata Otavalo kitipi paktarishkakunata rikushpa katimurka. Shikan shikan pachakunapimi kay ruraykunata paktachirka. Kaypika shuk llaktamanta shamukkunapash, yachakuk ukukunapash riksinkapak rirka. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.